Юйге да игилик. «Акъылманла айтханлай» деген кезиулю бериуюбюзде биз бюгюн «Алтын чолпу» деген таурухну окъурукъбуз. Бу нарт таурухду. Мен мынга эсими бургъанымы сылтауун да айтайым. Биз арт заманда нартланы юслеринден бир талай бериу этгенбиз. «Нарт бора» деген бериулерибизде нарт джигитлени суратлау искусствода къалай тюрлю суратлагъанла, аны юсюнден айта тургъанбыз да, бу алтын чолпуну юсюнден да бир бериуюбюзде сёлешгенбиз. Суратчы Занкишиланы Ибрагим бу чолпуну суратын ишлегенди. Нартланы джашауларында, аланы былай турмушларында бу чолпуну уллу магъанасы болгъанды. Чолпу нартлада болгъан сагъатда нартла джигитлелле, бирликни сакълагъалла, бир-бирлерине иги болгъалла, ала аскерчилелле, керти адамлалла. Чолпуну урлатханда, бирлик тас болады, ол бир-бирине иги болуу да арадан джокъ болады. Къысха айтхан заманда, чолпу нартланы сакълап тургъанды. Алайды да, мен бу таурухну окъуюм да, хар кимни кесини башха тюрлю оюмлары да боллукъ болурла. Алайды да, «Алтын чолпу». Нартланы заманы адамланы насыплы заманлары болгъанды. Кавказда джашагъалла кийик джаныуарлагъа бла юй хайыуанлагъа тиймегелле, ханс джылны узуну джашылай, кёклей тургъанды. Ауруула, адамны къабып ачытхан сокъур чибинле болмагъалла. Ач, джарлы адам тюртюлмегенди, кичиле таматаланы айтханларын этгелле, таматала уа оноуну бирге келишдиргелле. Чырайлы, джигит, огъурлу, ишни сюйген нартла киши хакъгъа джутланмагъалла. Кеслерини малларын, джерлерин, юйдегилерин сакълагъалла. Таулада эталгъан аманлыгъын этип айланнган, уллу байлыкъны иеси Иблис нартланы къыралын чачыу-къучуу этерге уланнганлай тургъанды. Буздан, къардан ауурланнган къара булутланы башларындан ийгенди, от садакъланы, кёк джашнауланы чакъдыргъанды. Уллу джеллени, ачы сууукъланы, къургъакълыкъны келтиргенди. Алай болса да, нартлагъа джукъ эталмагъанды. Нартла не къыйынлыкъны да хорлап баргъалла. Нартлагъа къарыу берип тургъан алтын чолпу болгъанды. Ол чолпугъа къуюлгъан суу аны ичгенлеге къарыу, кюч, оюм берип тургъанды. Ичинде суу бла ол чолпу кеси аллына ёрге, хауагъа чыгъып, сора тюз сёлешген адамны аузуна кеси барып, ётюрюк сёлешгенни уа къатына да къоймай тургъанды. Сейир чолпуну юсюнден хапар тёрт дуниягъа джайылгъанды. Аны къолгъа джыяргъа кёпле дыгалас этгелле. Киши джерледен джаула къуюлуп-къуюлуп келип, ат аякъ тауушла ёзенни титиретгелле. Садакъ окъла, къылычла къыжылдагъалла. Джау киргенлей, нартла къаладжюклени, башха ишлени да атып, къолларына сауут алып, сермешиуге киргелле. Алтын чолпуну къолгъа джыяргъа излегенлени саны азаймагъанды. Ол себепден сермешиулени да учу-къыйыры болмагъанды. Ол чолпуну дунияда бир джан тапмазлай, нартла алай джашырыргъа излеп, Амгъата суу башланнган джерде тик къаяны эрнинде къала ишлерге оноулашхалла. Ол къалагъа басхычла бла ёрлегелле. Басхычла салыннган джерни уа кече, кюн да къарауулла кирпик къакъмай сакълагъалла. Къалада джашаргъа уа нартла аты Ай болгъан къызны орнатхалла. Чолпуну къыз темир кюбюрге салып, кече аны юсюнде джатханды, кюндюз аны юсюнде олтуруп, алтын къочхарны джюнюнден этилген билезиклени ийиргенд. Алтын халыла бла къыз нартланы байрамгъа кийиучю кийимлерине тукъум тамгъала тикгенд. Къыз кюбюрню юсюнден, суугъа барып, джюнню джууар ючюн болмаса, чырт да къопмагъанд. Къалада башха тиширыу болмагъаны ючюн, Ай бир-бирде иги окъуна эрикгенд. Алай бла кёп джыл ётгенд. Киши аягъы тиймеген къаланы хапары дюн-дуниягъа джайылгъанд. Сейир чолпуну джыяргъа излеген энди болмагъанд. Таулагъа тынчлыкъ келгенд. Алай а фитначы, джут Иблис, не да этип, ол чолпуну къолгъа джыяр акъылгъа келген. Ай бир джолда Амгъатагъа энип, джюн джууп башлагъанд. Иблис бу кезиуде суу джагъа бла келе тургъанд. Къызны эслеп, ол джууугъуракъ барып, ташны джанына бугъуп, къызны ариулугъундан кёз айыралмай, бир талай заманны къарагъанд. Къызгъа джаны киргенд. Урлапмы кетейим деп кёлюне келип, сора: «Огъай, ол мени сюерча этерге керекди. Алай этсем, къызны юсю бла алтын чолпу къолума джыйыллыкъды», — деген оюмгъа келишгенд. Иблис, кесин ташха уруп, къарап-къарагъынчы бир омакъ кийиннген джаш болуп къалгъанд. Ай, аны кёргенлей, къоркъуп кетерге, не да къарауулну чакъырыргъа тебирегенд. Джаш ариу адепли сёзлени айтханында, къыз мычып, бир азына сюелгенд. Кете туруп Ай, хар кюн ортада былайгъа жюн не да кийимле жууаргъа келиучюсюн жашха сездиргенд. Ол кюнден башлап Иблис ариу жашны къабына кирип, суу жагъада къыз бла тюбешип тургъанд. Бираздан а къызгъа кесини сюймеклигин айтып тебирегенд. Ай анга ал кезиуде тынгыламагъанд, андан сора къулакъ ие башлагъанд. Артдан-артха уа сёлеширин асыры онгсуннгандан, бошайд деп къоркъгъанд. Андан айырылыр-айырылмаз дагъыда тюбериклерине ашыкъгъанд. Танг атар-атмаз Ай къаланы аллына чыгъып, ариу жаш къачан кёрюнед деп ашыгъып сакълагъанд. Бир жолда тюбешгенлеринде, жаш тамбла кюндюз былайгъа келалмазын, ингирде тюбюнде болурун айтханд. Ай анга къаланы къабакъ эшиклерин бегитиучюлерин, кюн батарны аллында басхычланы ёрге жыйып къоюучуларын, ол себепден къаладан тышына киши да чыгъаргъа болмагъанын айтханд. «Къайгъырмаз, сен къаланы къабыргъасына чыкъ да, эшмелеринги энишге ий. Мен ала бла ёрлерме», — дегенди жаш. Къыз ол айтханча этгенд. Къалада хар не шум болгъанлай, Ай эшмелерин энишге-энишге ийгенд. Иблис чертлеуюк терекден агъачыкъла кесип, аланы эки эшмени араларына чанчып, басхычла этип, къаланы къабыргъасыны башына ёрлегенд. Ала экиси да Ай алтын билезикле ийириучю юйге киргенле. Жаш алтын чолпу бла суу ичерге сюйгенин айтханд. Ай анга нартланы сейир сууундан келтиргенд. Иблис ол сууну тогъуп, эрлай кесини къабына кирип, чолпуну бел баууна сугъуп, къызны сермеп, къаланы къабыргъасындан чынгап тюшюп, къанатлары болгъан тулпар атха секирип минип, думп болгъанд. Къаяланы къараууллары къозгъалып, чотну ангылап, атларына жер салгъынчы, Иблис узакъ кетгенд. Аны тулпарыны аякъ ызы да къалмагъанд. Насыпха, Айны къолунда алтын тюклю къочхарны жюнюнден бир кесек къалып, Иблис аны къалай ары алып баргъанын нартла билир ючюн, устукку-устукку ата баргъанд. Жерден башлап, кёкге дери жолну барын алтын къочхарны жюню жарытып баргъанд. Сокъур адам болмаса, аны кёрмеген къалмагъанд. Алай болса да, нартланы атлары кёкге чыгъалмагъанла, деуле жерде къалгъанла. Садакъла учургъанла, алай а садакъ окъла Иблисге жеталмагъанла. Ала кёкню кёгюне тийип-тийип къобарып, ол къопханла жерге-жерге тюшюп, кём-кёк кёлле болгъанла. От садакъла да атханла, алай а Иблисге жетгинчи къарыулары бошалып, жерге-жерге тюшгенле. Ай быллай жазыууна асыры ачыгъандан, кесин тыялмай жилягъан. Иблис аны кесине юй бийче этерге деп мураты алай болгъан. Къыз андан эсе ёлюрге ыразы болуп, башын терен ёзеннге атхан. Алай а Иблис аны жерге тюшюрмей тыйып, кёкде ай этип къойгъан. Чолпуну уа Иблис кёкде асырагъан. Алтын чолпу кёкню тёппесинде, Жетегейле жулдузладан ат бла 7 кюнлюк жолда. Алтын чолпусуз къалып, нартла кеслерини къарыуларын бошагъанла. Иблис аланы орталарында жутлукъну, эринчекликни, фитналыкъны жайгъанд. Нартла бу затлагъа кеслерин хорлатмазгъа кюрешгенле, алай а хорланнганла. Аланы хар бири не да этип, жерни, малны кёбюн кесине тартаргъа кюрешген. Алай бла тиклик бла айрылыкъ терен болуп баргъанла. Бир-бири бла сермешиуледе къарыулары бошалып, кёбюсю къырылгъанд, бир-бирлери уа таула болуп къалып, бюгюн да атлары айтылад: Машукъ, Минги тау, Мусса Ачытара, Тегин, Казбек, Ушта. Къартла айтханнга кёре, эм ариу таулу тиширыугъа бир тулпар жаш тууарыкъды. Ол Амгъата къаланы оюлгъан къабыргъаларыны тюбюнден нартланы садагъын чыгъарып, садакъ окъла бла алтын чолпуну кёкден тюшюрлюкдю. Ол жерге тюшсе, адамла аны бла нарт сууну ичип, бир-бирин билип, ангылап, рахатлыкъда жашарыкъдыла деп айтылад. Бу нарт таурухну терен магъанасы барды. Халкъда бирлик болмаса, ма аллай бир кюч болмаса халкъны бирикдирип тургъан, хар бири кеси аллына болса, хар тукъум, хар арбаз кеси энчи болса, халкъда бирлик къалмайды. Мени оюмума кёре, бу таурухну баш магъанасы олду. Нартла не заманда да бирликге чакъыргъанла кеслерин да, биз аланы бюгюн да айтып тура эсек, ала бизни да бирликге чакъыралла. Бирлиги болгъан халкъны, аны хорлагъан тынч тюйюлдю, ол кесини кючюн тас этмейди. Алайды да, алтын чолпуну хапарындан биз да кесибизге бир тюрлю акъыл этерге керек болурбуз.